Sé cinema so bojérungko Mising réngam sok amin géné actor actress é acting ém itak. Ngok role dé হ'ল main villain, একদম negative role. Ngo Migang Satyajit Morang bo. Dubbing ém iladung, background music ém iladung. Premiere show dém iyé Guwahati bo. Ngok omésong midarém, Mising midang, daro midang. Hi, hello, নমস্কাৰ, kumríksudung appíng kolopé, ngok Mising channel so. Ngo supak dung sé Gogamukh sok Octave Studio so. Sé studio so Pamé Appun Lékoda cinema dokké voice dubbing kamém iladung. Émpila ngokkésin ajjoko voice dubbing ipanam dung. Émpila édé voice dubbing ém ikapé gídung ngosin. Odokké ajon kíríng, sé studio sokké actor actress sé kérasi appíngém lukusubo médung, appíngé video sém end pé katel lutok. পাৰিছো ন? পাৰিছে। Finally, ngokkésin voice dubbing আদায় kabo, supak so studio sok gílen gékula so ngo lukusubo médung Satyajit kai, odokké Firoz kai, odokké Dhyan kai bulu kolopé. So ngokké supak kérasé Satyajit kai bí dung, ngokké Satyajit kai lopé kumríksudung. Appíngém kumríksudung, odokké nomsin ngo kumríksudung, ngo Migang Satyajit Morang bo. Odokké ngoluk Pamé Appun Lékoda film do Pranamika bísin role ajjok motak, odokké silo ngolukké voice dubbing complete kabong, music-অত কাম চলি আছে। খুব সোনকালে noluk মাজলৈ ngoluk Pamé Appun Lékoda film-খন আহি আছে। Odokké Pamé Appun ngolu Lékoda team dé, যিমান পাৰো দিন ৰাত কষ্ট কৰি film dém ai kangkanpé noluk মাজত লৈ যোৱাৰ এটা চেষ্টা চলাই আছো। 11 আগষ্টত ngolu grand premiere show dém iyé Guwahati bo, éno appíngé gíla kabilang. Saipé. So, ajon kíríng, supak ngoluk ladusi dung Firoz kai, odokké Firoz kai ngo মানে আগত pako ajjoko ékung lukusubo émna médak, sémbí né মানে botté botté tani lígíd do. Dékko lukusubo mérango মানে posona agomko yokpakdak, odokké silo ríksula aipé mépodung. Kumríksudung Firoz kai nomsin. Kumríksudung, kumríksudung. Odokké supak Pamé Appun Lékoda émnam cinema do তো odokké ajjoko update lubitéi. Pamé Appun Lékoda émnam cinema sok doying dém তো pongkok pongkoklo YouTube lo Facebook lo kabektiladung. Sé cinema sok shooting পৰ্যায় dé শেষ kabong, odokké supak post production lo agéré চলি ladung, dubbing ém iladung, background music ém iladung. প্ৰায় appíngé খতম dubong supak, সম্পূৰ্ণ হ'বলৈ গৈ আছে। Ngolu appíngé, নিজৰ নিজৰ জেগাত ইয়াত জড়িত থকা শিল্পীসকল আৰু টেকনিচিয়ানসকলে নিজৰ নিজৰ জেগাত airupé কষ্ট lagé dém kédadung. Airupé mapupénamé, sé cinema so bojérungko Mising réngam sok amin géné actor actress é acting ém itak. Sé noluk kangkinnam Suman Doley, Dibakar Pegu, Satyajit Morang, odokké ngosin dung, Oma Doley, Dhyan Jyoti Doley. Bojérungko ন-পুৰণি শিল্পীয়ে ইয়াত acting কৰিছে। Comedian ngoluk kai ainé actor é dung, Nabakishore Tao, Nabadip Kutum, appíngé kindak Naba kai émna, buluk film kayém lo appíngé koka lokké miné mijing lopé mépodak. Appíngé 11 August do Guwahati Kalakshetra bo sé cinema sém grand premiere show lang iyé. তো réngamé gíla kabilangka, বিশেষকৈ Guwahati bok duné réngamém ngol kumpala bidung. যে Guwahati bok duné takam Mising réngamé sékosin mitpanmapé, 11 August do Kalakshetra bopé gíla, sé cinema sém kabilangka, nolu réngamé kabimílo, sé Mising réngam sok dírbí sé duyaryé, odokké turyaryé, Mising réngam írroi. Odokké réngama, sé Mising Tube YouTube channel odokké Facebook page dém appíngé kabilang, appíngé ayabilang, যাতে bík channel sé ngolu ayang kokki dékko taléto bék salapé, saipé. Thank you. Odokké ajon kíríng, aro akoném lukusubo émna médung, sé ngolukké Dhyan kai, aipé handsome dak, body sody dém তো lupénam kamabo, ngolukké Mising actor Dhyan kai, kumpasudung Dhyan kai nokolo késin. Kumpasudung. Odokké ngolu supak তো film তো চলি ladubo. Pamé Appun Lékoda, kai kolok tat tatlírung, role ém itung. Ngok role dé হ'ল main villain, একদম negative role. আপোনাৰ ngom kalíngai main role ém itung. Odokké Pamé Appun ajjoko lubitéi ba. Pamé Appun. Apién মানে film dém kané appíng réngam, Mising réngamém téla mapoyé maguman. Pamé Appun dém ngo আগত dokoi tatkítung, odokké supak Pamé Appun so ngo role dém idung villain role pé, Gumba Dorom émna role dém idung ngo. Odokké aipé tani must see ngolu film sé, kapila émtamíla, film sé action dung, romantic dung, drama dung, odokké message dung, dolulo, ngolu dolung message bidak kapé turpénamméji, kapé dupénamméji. Aimané agerém gérmílo kapé idakji, gérmam idakji, gérpénam, dula tani émpé must see émna ngo asin sokké médak. Appíngé ayabilang, aro appíngé kabilang Pamé Appun movie sém, aro ngoluk Mising Tube channel dém like bilang, subscribe bilang. Appíngé ayabilang. Aro Pamé Appun dém appíngé kabilang. Pamé Appun kabilang, Pamé Appun írroi. Odokké ajon kíríng, sémpé ngolu ukumpé gídungkubo, odokké dubbing é appíngé আদায় kabo. Odokké video sém appíngé kabilang, like bilang, share bilang, odokké Pamé Appun Lékoda émnam cinema dém appíngé kabipayé. Mising réngam írroi, odokké Pamé Appun írroi. আমাৰ ছাৰে কি ক'ব জানো? নাই, ক'বলৈ নাই। চাবলৈ হে ৰেডি হৈছে আৰু। এক্সাইটেড।